barat. Sigohlom tanyoe taseumbahyang talafai takbir, na sunat takheun usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan imaman ataupun makmuman lillahi ta'ala. Tapeugah. Teutangga tu trok meuseujid, teujak uroe Jumat singoh uroe, iduek ju lam meuseujid. Tapeugah. Hai, watèe lôn droe neujak meuseujid, neuduek laju, na sunat dua rakaat, yaitu sunat tahiyatul meuseujid. Ma teungku ka teulat lôn, lôn jak, oh, seumbahyang sunat sebelum Jumat dua rakaat. Ha, tapeugah. Sabab meunan trok lam meuseujid, sunat tahiyatul meuseujid dua rakaat. Apabila lheueh azan pertama, tabeudôh taseumbahyang sunat sigohlom Jumat dua rakaat. Saja lôn seumbahyang sunat sigohlom Jumat dua rakaat karena Allah Taala. Ha, meunan. Bèk hana, itu pun jih, hana tapeugah. Ha, kadang-kadang nyang bak tetangga kah bunoe ka tamong lam meuseujid, ka seumbahyang dua rakaat phon. Oh, nyang lheueh azan pertama ka seumbahyang dua rakaat tu. Peue seumbahyang nyan? Hom seumbahyang-seumbahyang laju, ku ugok seumbahyang, seumbahyang siat laju. Ha, jadi tapeurunoe, nak carông. Nyan hak tetangga. Dan dunianya, meuseu bangai dalam hal dunia, peurunoe. Bangai dalam hal dunia, tapeurunoe. Ha, meuseu tetangga teuh hana carông jak rumoh sakét, tabantu. Tapeugah nyoe kamé BPJS, kamé nyoe, kamé jéh, keudéh kajak. Ha, rot noe kajak. Tapeurunoe. Ha, iteumabu hai iteu'oh. Iteumabu lam ie, tatanyong pakon lam ie ka teumabu. Nak göt timoh, teungku. Sabab meunyoe hana ie han timoh. Ipeuduek yue ie jih meusijeungkai. Sipreuk yue lam ie. Hana carông masalah nyan. Tapeurunoe. Bèk takheun, mubuet, mubuet, bèk takheun. Inilah perhimpunan segala hak orang yang sekampung. Nyan adalah jumlah-jumlah nyang ka geupeugah nyan adalah jumlah hak tetangga atau orang sekampung, maka himpunkan olehmu kepada perhimpunan segala hak orang yang muslim yang kami sebutkan akan dia dahulu itu. Tamah lom ngon surah hak muslim nyang ka geusebutkan di likot. Teumasok hak muslim nyang geusebutkan di likot, meunyoe dia meuninggai, sunat tabeuet surat Muluk. Nyan hak muslim. Tabeuet surat Muluk. Tabarakalladzi. Ha. Ya. Peue na neutanyong? Meu 10 menit. Ya. Nyang mungken masalah sigoe ureueng dukon meunoe, asal udeb. Kadang-kadang ngon tangga beureukat. Nyoe tanoh nyoe beserta rumoh nyoe ka lôn jok keu si A, tetangga. Saboh peukataan lagèe nyan. Teuma 'oh geukheun meunan, oleh aneuk keu ahli waréh, hana habéh jideungoe, seubahgian na jideungoe, seubahgian hana. Keumudian saboh peukataan teuk, "Nyoe teupeudi maté-maté lôn, nyoe hareuta nyoe." Lôn jok keu si A atau keu si B. Itu dalam bentuk geujok keu tetangga geuh atawa geujok keu ahli waréh. Nyan peukataan nyang peurtama na sah sibagai hibah? Oh, keumudian 'oh tatanyong bak nyang si geujok nyan, jih hana jiteupeue. Hana jiteupeue, oh, lé na lé, oh, hana jiteupeue. Hana jiteupeue. Oh, hana jiteupeue jih nyang geujok nyan. Hana jiteupeue. Nyang jiteupeue, oh, lé, hana jiteupeue lé. Bila jikheun nyoe tanoh nyoe beuseurta rumoh nyoe lôn jok keu tetangga lôn si Hindon, miseu. Nyang keu contoh, di mana si Hindon nyan kon aneuk geuh, kon ahli waréh geuh, kon teupeu-teupeu gob. Nyan watèe geukheun tanoh nyoe ngon rumoh nyoe lôn jok keu si Hindon, lagèe nyan? Nyan sah hibah. Sah. Walau hana jiteupeue. Berarti hibah ilèe ka sah. Ha. Ya, beuna. Kemudian yang kedua kita kematian roh. Bak tanoh nyang sama? Oh, tanoh laén. Ha. Perkataan, apabila meninggal itu, nyoe rumoh tu serta tanoh tunjuk si A rumah. Nah, atau Si A nyan aneuk kon? Aneuk. Meunyoe meulinggai-meulinggai lôn, tanoh nyoe, tanoh jéh lôn jok keu aneuk lôn nyang A. Jadi, hibah tanoh lagée nyan geuboh nan nyan wasiat. Wasiat, karena disangkot kepada barang óh lheueh maté. Karena wasiat saboh tabarok nyang disangkot teumbus jih óh lheueh maté. Jadi, wasiat kepada ahli waris nyoe butuh ijazah, izin dari ahli waris nyang laén. Meunyoe hana diijazah lé ahli waris nyang laén, maka dipeugét faraid hinan, han sah wasiat. Cuman payah jok keu ureuëng nyang diwasiat rumoh nyan ubé volume nyang iplueng pusaka jih. Item muphom? Gohlom. Lôn beudôh lôn, lôn kheun, nyoe rumoh lôn nyoe lôn jok keu aneuk lôn nyang tuha. Inong aneuk lôn nyang tuha, aneuk lôn nyang tuha. Begitu maté lôn, ikheun lé aneuk-aneuk lumboi dua, lumboi lhée ikheun, akak nyang geuwasiat lé ayah keu droeneuh, geupeugah rumoh nyoe geujok keu droeneuh, kamoe hana memberi izin. Maka hana sah milék jih kepada aneuk nyang tuha nyan. Karena baru milék aneuk nyang tuha beuna izin dari adik-adik jih. Hana diizin, ka hana milék. Tetapi, bila geupeuruntok rumoh nyan keu aneuk nyang tuha ubé volume, boleh. Ubé volume, maksud ubé hak droe, euntang nyan cok jih. Nyoe surah nyoe hana teuseubut lam kitab, teuma lôn deungoe dari sidroe ulama di Bireuen. Na sidroe ureuëng lôn peugah huköm lé lôn, lagée peurtanyaan droeneuh, bahwa ayah dihibah harta keu aneuk A, aneuk inong jih, bak rumoh. Óh meulinggai ayah nyan han jibi idin lé aneuk-aneuk nyang laén. Sehingga lôn peugah teuk lé lôn, nyan han sah hibah, payah peugét faraid. Berarti leburkan, leburkan mandum faraid keu faraid. Kan? Keubeutulan na sidroe ulama besar di Bireuen, lôn yue tanyong teuk sigoe teuk bak gobnyan. Lôn yue tanyong sigoe teuk bak ulama besar teuseubut. Lôn yue tanyong, ci neutanyong bak Abu sigoe teuk. Atawa neutanyong bak lôn minggu nyang ka likot, keunan? Neutanyong bak Abu nak sahé. Neutanyong teuk bak Abu. Geuseuôt lé Abu, meunyoe hana idhin ahli waréh, euntang nyan, meunyoe hana idhin ahli waréh, memang hana sah hibah jih ataupun wasiat jih. Teutapi nyang dihibah bunoe euntang nyan cok harta ubé volume iplueng harta keu jih. Euntang nyan cok. Meuseu yuem rumoh 100 juta. Kan? Hak pusaka lam inong 50 juta meuseu. Nyan cok euntang rumoh jih ubé ukuran 50 juta. Bila mungken itulak 50 juta teuk keu adun-adun jih, itulak. Bila hana mungken rumoh nyan rayeuk, ka keuh. Meunyoe mungken iplah dua, iplah dua. Nyang jeulaih euntang nyan jatah ureuëng nyang ka ipeutunyok lé yah jih masa udeb. Nyan surah nyan hana lôn teumeung lom lam kitab, teutapi Abu meunan geupeugah. Ka paham? Nyan tambahan ilmu keu geutanyoe. Ka teujawab, eh? Ya. Ka. Seuseuboh teuk meunoe nunggu kan? Ya. Udah ureuëng harta le memang kan? Tapi rumoh rayeuk bak rumoh nyan tinggai aneuk inong nyang jaga gobnyan. Ya. Hei aneuk bunoe nyoe geupeugah, "Nyoe rumoh nyoe lam lôn duek nyoe, maté-maté lôn teuk, nyoe lôn jok keu A." Tinggai na laén lom jih. Lam nyoe bèk ka ngeungu nyoe teu A lé. Jadi meuninggai ayah meunan, lam tanyoe ituntut lom lé adoe bunoe. Aibi silée. Apabila